Guna anak provokator tok nih. Oh. Dan di mani amun sajan melali ngajanang meli, jeg bisa sinya melipetan meng lo dong. Men yen bejeg juang gua nak luh. Taen ke desa cang masal nganten semalu. Kurapa sana ada meli? Hah? Oto, Bu. Sang pokokne kasal penyak semetone uling dini, teka mulih akhir bulan, jeg stres. Tadi men uang, Bang. Ukuran maya sih yang ngidang ngadep juuk konden. Oh, nu gadang-gadang buahnya. Konden pada kang gitu. Sing, dong orang buah juuk bekuning-kuning. Oh, kalut-kalungan bepat dan teka ke pondokne nyamane dini. Pasti saja nyenyak, nyenyak. Nyenyak. Pait mungkin. Sing, ngencang sing teman pait-pait ketok. Apalagi ngajak nyama uli dini di kubu. Yen banyak jeung ngajanang nang batas nang pedama tengah kresek sih, Bang, idin. Sajan, kalau yang di keranjang biasa ngitung per kilo. Mas Ani melali jangan rata raja peseket. Pada mau kilo, peseket kilo. Enggak, jalane. Coba gitu. Bisa aja ngajak ke seket, bisa telu keranjang tuh. Jadi kene carane. Kenken? Pernah kira ke polos. Hah? Pait misi. Oh? Nomor apa, Pak? Nyen. Sedurung, oh, amun konen lali, saat demen jane pakai tuh. Ah, anak teraja bangun, ngemang anak len kini meli nomor WA-ne. Oh. Aduh, cara penunas sisa busan itu diajeng. Ini ratu kawitan. Yang amun ini meli nyak bakat gonak luh cang wah bandingan tunggang sanggah. Sanggah apa? Sanggah suud mecaru nih. Masa ke sanggah kemulan tunggang lengeh. Yang beli ke Bali. Oh, gitu. Oh. Ya kelas meli ke keto tak kenyangnya nak keto. Ini kata, beli abang kopi pait. Malah siap kena kayak ngepenyong di basket. Ah, ya gitu. Malah siap manis langsung. Oh, gua dah. Dan ke keto kelasne dong. Yang tuh yang dimeli bakat anggon cangkuran no. Iya. Tapi bakal ngacung sing, Bang. Ada? Nyanan kreditne. Nyakan-nyakan sing, Bang, cang masih. Sing, Bang, nyakan. Bang, sing badang. Sing ben, Bang, sing badang, ben sing lapas. Yang gitu kan mulai beda polos misi, pait misi. Ayen cara jumah kaja tuh cara pait di api. Oh. Tawang beli ya, tawang beli pait di api. Oh. Kengken artine? Artine kayak ale sukeh di bakate pait mekilit. Oh, gitu, ben nyabi nang majalan, pang enak negen-negen nang bini gigis. Yang kursi partai konen metal karpet mau beludutan. Kalian percaya mana? Yang beli bagian yang melakukan artine main kurenan dini nak len masuk diri ni alih tu. Kenken? Yang main gitu? Oh, yang mana? Bang ane bangkiangne cenik. Bangkiangne cenik. Basangne cenik. Basangne cenik. Lengenne gede. Oh. Gede. Basangne cenik, bangkiangne cenik, lengenne tong gede. Tong gede. Men maksudne sengken ngalih nak luh keto? Bibihne cenik. Jani ajak mulih ngajana, ajak mulih ngajana. Ngomong kereng. Lengenne gede. Jani modal petik. Basangne cenik. Begitu. Bungutne cenik. Kujau modal bang liu. Ini gitu, ale kalau dari petani. Awak lengeh, kenkenan. Adi. Mentai bekenyataan, bungutne cenik, kenkenan, basang cenik, bungut cenik, pangai lengen gede-gede. Ya, itu kan tadi belajar. Yen cang sing keto sarane. Yen cara jani i meli, mento bungkulne, yen jag jumah cange, bin pidan, jag bisa 80 kilo menek. Apa lah ni bahasa itu? Bareng 550, Bang, ajak kunci deh. Cok keras tu. Gantung bos keras, ting walet. Dan dia, jadi, dan dia bisa sana, leh, kelas itu. Betul, itu sana. Guna anak provokator. Sajan melali ngajanang meli, jeg bisa sinya melipetan meng lo dong. Men yen bejeg juang gua nak luh. Taen ke desa cang masal nganten semalu. Jeneng, ya. Ngomong-ngomong, meli kanggo apa sih tuh? Hah? Artine kan sedikit tidakne imajinasine, Bang, mejalan gitu, nah. Artine kan sebatas dunia hayal. Saya ki meli paling sen kurange penggawa ki. Hah? Tawa gede, teko, ganteng. Ganteng. Ini nak orang petani kelan jadi beli ngajak cai. Anak keto nak tergantung masih. Inilah, cuman sing cangjang marek kedini, lopi ratu, cangjengon, cangkin semeton-semetonne dini, Beli. Ane ngeranang jingo. Uling bahasa duen bejeg halus aja. Ampun dunia, no. Sampinya cuma, Bang, nggak mau. Itu lah, kenang sampi. Wah, nyaman pisan tuh keling panitiane tu. Tuh, nene itu, nene. Om Swastiastu. Inggih aratu, ida dane, sinareng sami. Sane dahat suciang titiang. Oh, nene ngomong gitu tuh. Saya sama teman mencelek pemulan bejedong ngoyong. Mekelo kanti kopi sing teka. Eh? Anak mentung kula merlaosan. Eh, kan orang amun saja-saja nih, terang ngai. Apa sih neket kecil? Kodok aja. Nah, cang, begitu, yen dini halus munyine aja. Begitu? Anak dayuh-dayuh basangne. Yen cara kaja wak brangsong-brangsongan. Oke, yen cara kaja. Oh iya, oke, Jok. Wong ngejuk kaung, bakal sekan ngejuk kaung, ngejuk kaung. Ngejuk kaung. Oh, yen cara tan pisan nana ditu, nana meseka genep ajak lima tuh, tawang. Oh. To gua nak meceki. Jeg pokokne ibi to pisagan cange meceki, belot bolote cang tapi kakak kiki kedek. Yen cang kan wawasan intelek lah, bebiasa artine kemo mai tawang dialek daerah. Wih, jeg cara kotokan uling itu nih, pada putaran ping nem nyak sing jaman ngamatin. Ngamati, itu apa ngamati? Berat ngemati, coba ngemati yang artine sing man ngene. Oh, ada yang ngamati. Eh, cang iri ken nyamane dini. Ada? Nemu. Betulné anu. Dari kopiné lu mau? Atau jajo? Yang nyamané nénék busan uli Tegalalang, lén bin. Soroh, oh, mungkin. Beli kal kija? Sing ada kéto. Dan ini nasi ada orang sasa nggak mau makau. Nak mau kerja nggak mau jajo. Ya. Cocok. Oh, cocok yang bekén di pondok aja cuma kotok ké. Nah, kita bakal kotokan timpalé penék. Oh, berarti ngaba jeleknya jumah apa? Biasanya sih kan kurangnya jumah apa? Orang ini orang itu. Itu beli sing suud nutug main lodang. Nutug Ida Ratu déh. Ngiring. Oh, coba. Ngiring, beli ngiring. Uli kaja ramé. Ida Betara sing ini. Beli ngelodang. Oh, beli ngiring. Kalau nalun. Ngiring nih. Ngiring mereka ngiring. Oh, jelék. Ini gila. Oh. Liwat ka alun-alun. Oh. Menadi ngiring, ada jalan ngilah sih di rumah. Mana kok dia? Kan cewek nyempel. Kan setan. Mara ked di Bangklét, eh, apa? Bangklét. Oh. Ked di Bangklét, cang. Wah, tepuk ngelodang, cang. Tepuk, pat-pat, ngalip motor, truk ngaba bias. Oh, petak pelaib motor yang ngelodang. Oh, iya. Pat-pat, ngalip truk ngaba bias. Raden, lho. Sing nak truk ngoyong. Raden. Ini udah kecil. Eh? Ini malu. Paksa petang. Anak bebangé busan panitiané kéto mun sing pragat jam 12 nyak kanti ka lemah kéto mah. Oh, sing ada kéto. Cék petang bebungut koné kéto ada déh. Boten namun terima nih, terima nih, to ada nih. Beli, beli, beli bojés, beli bojés. Sing pragat ban ngigel jam 12, kenyataan suba jam 11.30. Pang pragat jam 12, wah kénkénang sih. Cipto mau berubah dia. Kéto anak sing ja ngidang pragat teng jam 12. Ah, mun ba kéto mah ba kanggoang kéné koné ja ka lemah, boh kayak kéné. Sedang di rumah, konanén, konanén sing kanggoang pindoin mang nasi timpalé seduk. Oh. Si bangun ini manis. Hah? Si bangun ini. Sang jas sing ja ngerti yang munyi manis, munyi pakeh. Yang penting dan jak pepindo maan nasi. Yang diolas. Dan amun luas uli dini di Kubu, as ngajanang, awak ngayah, ada né mai awak tulus dan nerima amplop. Oh, saja. Oh. Terima amplop. Terima amplop anak sih. Manis ini. Juang. I lemot, isiné juang. Kan nu pamrih, yang beli, mara mula jati-jati ngayah to. Kénkén to. Amplop sing, isin amplop, isiné itungan kéto. Oh, tak bebang itungan kéto, sangat sing beli itungan. Si panitiané itungan. Kurang niat asané. Udah, lagu itungan. Sang tumbén main ke Kubu ngayah. Tumbén nepukin punyan biu mentik di PC-né. Mentik. Wah, tiada aja mula gunung. Yang di kota mula biasa to. Yang si gincangé kaja sing ada punyan biu yang mentik ini. To, yang kaja kéné nak jadi pemali to. Yang di kota mula sing kénkén to. To, biu bisa mentik di PC-né. Sing saja, ija orang memarekan busan. Jadi jam seneng. Sing muni nguang satu. Sing ngeteng nakonang lelampan, kanti bos ngorongnya ngigel naik ke Kubu. Saja aja berguna gunung beli terus terang nak lais. Nyén? Beli. Lais ya. Wah. Wih, engkau beli cocok. Wih, cocok ked di Tabanan ked di Negara. Sing. Man. 6 bulan némpo, beli ban némpo. Wih, sakit gedé. Terus sing jodoh adané to wudu adané. Ada beli jumah ada lais to. Mén, nyén ngajak kok kéné Rin. Apa? Pedaré terbang ngorong bini ngayah mai ke Kubu. Ah. Tajan désan beliné ada premon jadi. Beli sing kemo ngayah. Mbok sangkan kéto? Sing ada mula. Eh, celek bawa teker. Yang jangkrik na di petung, setimbal nih. Kok kan biasa. Ada nih ini nih ngajak saya lantas kéto. Tapi misi grésok-grésok kéto, ada yang serem. Ada nih serem. Biasanya bilang ngomong. Ngiring pamargin Gusti. Pada ngayah apa pakai? Nggih, bingung segera sampun. Oh, ngomong, oh, ancung-ancung. Apa sih? Dani mik cané mara kerai. Ada beténan, ada beduuran. Ané beténan mati. Mati ngelenték. Ané duur hidup. Hidup. Biasa nu nganter 60 ya tetep duduk duduk duduk. Kuliah ngecék dan bok bén. Bok bén selalu itu. Mai ke Kubu kan pembelian jiwa petuang kerajaan to. Karena di daging itu aja nang ini dulu. Mengiringnya orang. Daniel Gusti Patih Jelantik.